شخ نہ شخ مید پو ن٘وزِن بے، میگی ان پو لزوقسے کھیونگ۔ لقتو نہ بُودفی ستروغی، وانگ نہ بشن پو لزوقسے کھیونگ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیاچن ٹائمز لا ہلتا کھن سنا بیا کھن کاکا فونونگ ژھرمہ ژھونژے گنگمہ لا یوسف کھسمنی رول نہ جُو نہ سلامی بلٹن پو لوطپا سونگشیک۔ یلے کسل کُن، دِرِنگ کھسمنی جُوفُولِنگ نُو یدانگ لہ ینگ ہرژُوم چِک کھئِک کھُورے اونگسید، ن٘ا لہ غدیانگمہ یود یتی کولوکھچن سنون٘ی کھہ اشی گوا یودپی۔ دی بزے ہربِس یودپا جُو۔ شخ نہ شخ مید پو ن٘وزِن بے، میگی ان پو لزوقسے کھیونگ۔ شخ نہ شخ مید پو ن٘وزِن بے، میگی ان پو لزوقسے کھیونگ۔ لقتو نہ بُودفی ستروغی، وانگ نہ بشن پو لزوقسے کھیونگ۔ شخ نہ شخ مید پو ن٘وزِن بے، میگی ان پو لزوقسے کھیونگ۔ لقتو نہ بُودفی ستروغی، وانگ نہ بشن پو لزوقسے کھیونگ۔ ن٘نپا ہرکن پو سُوئِنگ نہ کھیونگفِن نہ کھودانگ لہ لزوقسے مِن۔ ن٘نپا ہرکن پو سُوئِنگ نہ کھیونگفِن نہ کھودانگ لہ لزوقسے مِن۔ سُو لہ مِنسید نارے جُو زیربی دے ہرکن پو لزوقسے کھیونگ۔ سُو لہ مِنسید نارے جُو زیربی دے ہرکن پو لزوقسے کھیونگ۔ کھیانگ لہ برمید غدونگ کھیری ہلتنمی میلونگ پو گا ہلتے یود۔ کھیانگ لہ برمید غدونگ کھیری ہلتنمی میلونگ پو گا ہلتے یود۔ کھیانگ لہ جلتہ بے کھیری سنِنگ مہ رگاکھن پو لزوقسے کھیونگ۔ کھیانگ لہ جلتہ بے کھیری سنِنگ مہ رگاکھن پو لزوقسے کھیونگ۔ فنمو لہ مہ ہلتا ہرکنی کھہ کلبہ چِک خو یود زیرے۔ فنمو لہ مہ ہلتا ہرکنی کھہ کلبہ چِک خو یود زیرے۔ کھیان٘ی سی سترانگبُوینگ نُو فنگسے تنگفی سمن پو لزوقسے کھیونگ۔ کھیان٘ی سی سترانگبُوینگ نُو فنگسے تنگفی سمن پو لزوقسے کھیونگ۔ تھونگ تھون٘ی لجِد پو تھلے گنگ ہرکیل لہ کھیربو پا دُونُو۔ تھونگ تھون٘ی لجِد پو تھلے گنگ ہرکیل لہ کھیربو پا دُونُو۔ کھیان٘ی سکیورفی تھیاقلوکھی سن٘یاس پو نہ کن پو لزوقسے کھیونگ۔ کھیان٘ی سکیورفی تھیاقلوکھی سن٘یاس پو نہ کن پو لزوقسے کھیونگ۔ کھیان٘ی سی ینگ چھونچی زیرس نہ اِنپا خسم چُوک پِن نارے۔ کھیان٘ی سی ینگ چھونچی زیرس نہ اِنپا خسم چُوک پِن نارے۔ گیوخسے کھسمن زیرفی رتم پِنگ جِم نہ ردن پو لزوقسے کھیونگ۔ گیوخسے کھسمن زیرفی تم پِنگ جُم نہ ردن پو لزوقسے کھیونگ۔ شخ نہ شخ مید پو ن٘وزِن بے، میگی ان پو لزوقسے کھیونگ۔ لقتو نہ بُودفی ستروغی، وانگ نہ بشن پو لزوقسے کھیونگ۔ یلے کسل کُن، دِرِن٘ی ہرژُوم کُن یدانگ لہ تھون۔ یاری سی تھُو مین پو، یدانگ لہ خدائی فقرِنگ۔